ཨོ་ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་ད་མར་ཡུམ་ཚོང་ར་ལ་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན་ནོ། མར་ཡུམ་ཚོང་ར། ནམ་རྒྱུན་སྤྱིར་བཏང་གི་ཐོག་ལ་ད་ཚོང་ར་གཉིས་འདྲ་བོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ཡོད་རེད། ད་དེ་རིང་ལ་སྟོད་ཟེར་ནས་ང་ཚོས་ད་ནང་ཁོངས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཨ་ནི་འགྲོ་ས་དེ་ད་གནས་སྐབས་རིང་ཅིག་སྒོ་མ་ཕྱེ་བ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ ཨ་ནི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ད་མར་ཡུམ་ཚོང་ར་ན་ནིང་ད་ལོ་གཉིས་ཨ་ནི་སྒོ་ཕྱེ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ད་ལྟ་འགྲོ་བཞིན་པ་ཡིན། ང་དང་ད་ལྟ་རོགས་པ་ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་རོགས་པ་ཁ་ཤས་ཤིག་ལ་སླེབས་བཞིན་པ་རེད་ལགས་སོ། ང་ཚོ་འབྲོག་པའི་ལོ་རྒྱུས། ཨོ་ད་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ཡོད་སའི་ས་ཆ་དེ་ཀོ་མང་དང་ས་ནང་བར་གྱི་ལ་ཨ་ནི་ཤེ་ལ་ཟེར་ཞིག་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཨ་ནི་ཀོ་མང་གི་གྲོང་པ་དང་ཨ་ནི་ར་ལུག་དེ་འདྲའི་ཁ་ཤས་དང་བ་སྐྱིད་མདོག་ཁ་བོ་ཞིག་བྱས་ནས་དེ་བསྡད་འདུག། དེ་དང་མཉམ་དུ་ཨ་ནི་འདྲ་པར་ཁ་ཤས་ལེན་ཡས་བྱུང་སོང་། ཨོ་ད་དེ་ཕལ་ཡུལ། ང་ཚོ་ཨ་ནི་ཤི་མིན་ནས་ལངས་ན་ནི་པན་ཇེ་ཤོག་ཏོ་དེ་ལ་ཟེར་བ་ཡིན། ཨ་ནི་དེ་ནི་ཡ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཁ་ཏོ་ཚོང་ར་བར་དུ་པན་ཇེ་ཆུ་ཚོད་ 4 5 ཅིག་ཐོག་ཡོད་ས་རེད། ད་དེ་ལ་མི་ཤིན་ཇུ་ག་ལ། ད་ག་ལ་ཁྱེར་ཀྱང་། ཤུ་གཉིས་ཚོ་ག་ལ་དེ་ blog ནང་ལ་དེ་ག་ལ། རྣམ་པ་ blog ལ་དེ་ནས། ལགས་སོ། ཡེ་ང་ཐེབས་པ་ཅིག་དགོས། ལགས་སེ། ཡ། བཱའི་བཱའི། ལགས་སོ། ལ་ཡིན་ནེ། ལ་ཡིན་ན། ཚུར་སྡོད་ལོ། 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 ད་ག་ལ་འོ་ག་ཏོ་ཨ་ཏོ། ད་ཚོང་ར་ད་དེ་རིང་ལོ་ཉི་མ། དེ་རིང་འོ་ཉི་མ་ ཉི་མ་གཉིས་པ་ཡ། ད་འོ་ཚོང་ར་ཞག་པོ་ 2 ག་ཏོ་མ་ག། ཞག་པོ་ 2། ཞག་པོ་ 2 བྱས་ཚོང་ར། ཞག་པོ་ 2 བྱས་ཚོང་ར་ཞག་ཆེ་ལ་ཤོག། ཆེ་ལ། ཤོག་ཆེ། ཤ་སི་འདི་འདུག། ད་སོ་ནི་སྟབས་ལེགས་པ་ཞིག་ད་ལྟའི་ཉིན་འདི་ཨ་ནི་མདང་དགོང་དག་དེ་ཆར་པ་བབས་ཚར་སོང་ཡིན་པ་སོང་ཙང་། གནམ་གཤིས་འདི་དངོས་གནས་ཁོ་རང་སྐྱིད་མདོག་ཁ་བོ། མཁའ་རླུང་གཙང་མ། སྐྱིད་པོ་ཞེ་པོ་རེད་འདུག། ཕར་ལུང་པ་ནས་ལ་མཚམས་བར་དུ་ནི། ལེགས་ཀྱི་ཆུ་ཡོང་ཡོང་རེད་འདྲ་བོ་ཞིག་འདུག། ཨོ་ད་ང་ཚོ་ཆུ་རང་གི་ཟེར་གྱི་འདྲ། ད་ལ་ཙམ་ཟེར་གྱི་འདྲ་འགྲོ་ཡིན། ད་དེ་བ་ལ་ཁོར་ཡུག་འདི་དངོས་གནས་ཨོ་ཁོ་ཞུ་རེད་དོ། སྤྱིར་བཏང་ད་དེ་ཉིན་ནས་འཆར་གཞི་འདྲ་བོ་མེད་ནས། གྲ་སྒྲིག་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་ག་གེ་མང་པོ་མེད་ནས་ཡག་པོ་དེ་འདྲ་ཆགས་མ་སོང་། དེ་ནས་ཚ་ཐུག་འདྲ་བོ་བྱས། ཨ་ནི་དྲན་རྟེན་གྱི་ཆེད་དུ་དེ་འདྲའི་བཟོ་ཡས་ཀྱི་ཐབས་ཤེས་འདྲ་བོ་བྱས་པ་ཡིན་ལགས་སོ། ས་ད་ལྷ་པོ་ཚོ་འདུག་ཁོང་ལ། ཨོག་པོ་ལ་ཨོག་པོ། ཨོག་པོ་ལ། ཨོག་པོ་ལ། So finally we are going to cross the ཨོག་པོ་ལ། ཨོག་པོ་ Pass. We are come to cross the one of the highest. འོ་ལགས་སོ། ད་འདི་ལམ་ཁ་དེ་ད་དེ་ལ་ཕུག་ནས་ད་ས་མོ་ཚོང་ར་མ་སླེབས་བར་རྒྱག་ནས་དེ་ང་ཚོ་ཐང་ག་ཅིག་ལམ་ཁ་ཅིག་འགྲོ་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེ་རེད། ལམ་ཁ་དེ་ཚོ་དངོས་གནས་ཧང་སང་ཡ་དེ་འོ་ཡག་པོ་དེ་འདྲ་རེད་འདུག། གཟིགས་ད། 哦，就这样，谢谢谢谢。 ཨོ་ད་ང་ཚོ་ཚོང་ར་ལ་འབྱོར་ནས་ད་ཉིན་དེ་རིང་ང་དེ་རིང་འབྱོར་སོང་ཡིན། ཚོང་ར་འགོ་ཚུགས་ནས་ཉི་མ་ 3 འགྲོ་སོང་། ང་ཚོ་དེ་ཕར་གྲོགས་པོ་དེ་ཚོ་ཡང་ད་ནི་གླིང་ག་ཅིག་ད་ང་ལས་ཡོད་ཅེ། ཏོང་མ་ཅོབ་ཅོབ་མོ་ཕུལ་ཆོད་དེ། ཤོག་པོ། ཐོབ་པ་ཐོབ་པ། Live show. ཉུམ་པ་རེད་ལགས། ཉུམ་པ། ཉུམ་པ་རེད་ལགས། Second hand Biden. Second hand Biden. ཨ་ནི་སུ་མ་ཏ། ཨ་པ། ཨ་པ། སོ་ཏོ་ད། ཨོ་འདི་ཟེར། སེང་མོ་ཊ། ཨ་པར་ཅི་རོ། ང་ཡི་རེད། དེ་ཅི་ཕན་འདི་མེད། ཏན་འདི་མེད་ཁོ་རང་འདི་མེད་ཁོ་རང་ཅོ། སོང་ཙམ་ཡོད་དེ་ད། སོང་གང་བྱུང་ཟེར། སོང་གང་བྱུང་ཟེར། འདི་ནི་ཅི་ཡོང་ཟེར། དེ་ཅི་ལ་མ་བཏགས་པ་ས། འུ་བ་ཚོང་མཛད་དོ། འོ་ད་ཕལ་ཆེར་ཚོང་འབྲེལ་ཉིན་ཐ་མ་དེ་བ་ལ་སླེབས་ཡོད་ས་རེད། ཕལ་ཆེར་ད་དོལ་པོ་དང་ཁ་ཅིག་ཅ་ལག་ཉོ་དགོས་ཡ་དེ་ཚོ་ཚུར་ཉོས། བཙོང་དགོས་ཡ་དེ་ཚོ་ཕར་བཙོང་། སྤུན་ཀྱག་དང་དེ་འདྲའི་ཐུག་དགོས་ཡ་ཚང་མ་ཐུག། ད་ཚུར་ལ་སླེབས་དུས་ཅིག་ང་ཚོའི་ལག་ཁྱེར་ཞུ་དག་བྱེད་སའི་འགྲམ་འགྲམ་དེ་ལ་ཡིན་ས་རེད། ད་དེ་ང་ཚོ་འོ་ད་དེ་ནས་ཡར་སླེབས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ཕར་མཚོ་ཡོད་ས་དེ་ནས་ཡར་ལ། འོ་ད་ལམ་ཁ་དེ་ཚོ་དཀའ་ལས་ཞེ་པོ་འཕྲད་ཀྱི་འདུག། ད་ཅ་ལག་དེ་ཚོ་ལྗིད་ཚ་བོ་ཡོད་པ་སོང་ཙང་ཨ་ནི་བག་བག་དེ་ཚོ་དམིགས་བསལ་གསར་པ་གསར་པ་ཡིན་པ་སོང་ཙང་དེ་འདྲ་འདུག། ཇི་བོ་ད་ཇི་བ་ལེན་གིན་འགྲོ་ཡ། ད་ཅི་ལ་ཕུག་ཟེ། ཇི་བོ་ད་ཕུག་ནི། ཚོ་ན་ངའི་མི་ད་ཕྱི་ག་བྱུང་ཆོག། ད་རུང་གར་ཀྱོ་ར་བྱུང་ཆེ། ཏོག་ག་ལི་མ་ཡེ་དུ་ག་རུང་ཏོག་ཏོག་བྱུང་ཆེ་དུ། ཏོག་མ་པིན་ར་བྱུང་སོང་ལེ། ཨའོ་ཏིན་ཏོག་ཅི་མ་ཡེ་དུ་ཡ། ཨའོ་ཏིན་ཏོག་ཅི་མ་ཡེ་དུ་ཡ། ཅི་ལྷ་རང་དུ་བ། ཁོ་རང་ཀྱི་རི་བྱུང་སོང་ད་རུང་། ཨ་རུང་ག་ན་ཁོ་པ། ད་ལ་ཕོ་ཟིན་ཏྲིང་། ཨ་ལན་ཅི་སི་ཀ། ད་ཚང་ར་ཉོ་ཐོང་ལན་ད་ལ་དེ་ག། ད་རིང་པའི་ཀྲག་ཀྲག་ཐར་གོ་ཇོ་བྱས་སོང་། ཤེས་ད། འོག་ལ་འོག་ལ། ཨོ་ལགས་སོ། ད་དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ལག་པ་ལ་ཨ་ནི་དངུལ་ཁྱེར་བ་དེ་སྤྱིར་བཏང་ཁོ་རང་ཚོ་ནི་ཡང་ལམ་ལུགས་ལམ་འབྲས་ཟེར་ཡང་སློང་སྲོལ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་སྤྱིར་བཏང་གི་སློང་མོ་དེ་འདྲ་མ་ཡིན་པ་ཡང་འདི་ཁོ་རང་ལོ་རྒྱུས་དང་ཅིག་ཚོར་བ་དང་འབྲེལ་ཏེ་ཡོད་པའི་ཅིག་དེ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆགས་ཐུབ་ཡོད་རེད། ཅང་ལེ། ཅི་ཐུབ་གི་ནི་ཅི་ཐུབ་གི་ནི་ལ། འདི། གང་ལ། ཁྱོད་ཅི་ཁྱེར་ཅང་། ཁྱོད་ཅི་རིང་ ན། ལག་པ་སེར་ཁྱོད་ཅི་ཁྱེར་ཅང་ཟེར་ལ། ཅ་ཀོ་པི་རིང་ན། ཅི་ས་ལམ་ས་འོ་ནི། ལག་པ་སེར་ཁྱོད་ཅི་ཁྱེར་ཅང་། ས་འོ་ནི། ད་ཁྱོད་ས་ད། ཅང་དེ་ཅི་དགོས། ང་ཏི་ལི་ཡ། ཏི་ལི་ཡ་ད། ཏི་ད་ཀ་དེ། ཁྱོད་ལ་འགའ་ཅང་དེ། ཨོ་ད་དེ་རིང་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཡང་ང་རང་ཚོ་ཡུལ་ལ་སླེབས་ཚར་ནས་ཡང་བསྐྱར་དུ་ཡང་འོར་མ་ཟེར་ཞིག་ལེན་དགོས་ཡོད་རེད། ལམ་གྱི་མ་བདེ་བ་བར་དུ་ཡང་ཅ་ལག་སྔོན་ལ་བཏང་བ་དེ་ཚོ་ཡང་བསྐྱར་དུ་ལེན་གར་འགྲོ་དགོས་ཡ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། འོ་ད་དེ་ཡི་ཆེད་དུ་འགྲོ་གི་ཡོད། འོ་ལགས་སོ། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོས་དེ་བར་དུ་ཡག་པོ་བྱས་ནས་གཟིགས་པ་དེར་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་སྤྱིར་བཏང་དེ་ང་རང་གི་དྲན་རྟེན་གྱི་ཆེད་དུ་ད་ག་བཞག་པ་ཙམ་ལས་ཨ་ནི་ཅིག་འཆར་གཞི་འདྲ་བོ་དང་གྲ་སྒྲིག་དེ་འདྲའི་ངོས་ནས་ཅིག་བཟོས་བཞག་པ་དེ་འདྲའི་མེན། ཡག་པོ་དེ་འདྲ་བྱུང་མ་སོང་། ལགས་སོ། ཨ་ནི་བསྐྱར་དུ་མཇལ་ཆོག་པ་བྱས། རྣམ་པ་ཚོ་ཨ་ནི་སྤྲོ་བོ་བྱུང་ཡོད་པའི་ཨ་ནི་རེ་བ་ཞུ་ཡོད། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།